Azul fell-awen, srid. Ass-agi n imensi n Lmulud, nerza-d ar Opéra, iɛreḍ-aɣ-d i wakken ad nesɛeddi Lmulud dagi. Ad ilint yid-neɣ xalti Malika, xalti Newwara, d xalti Nurya. Azul a xalti Malika. Azul fell-am, lɛeslama-m. Atan tḥewṣeḍ-aɣ-d ar tagi d lɛali-t. Ass-agi d Lmulud. Igerrez. Tanemmirt xalti Newwara. Azul fell-am a Musawi, Nadya, tamaziɣt. Ass-agi tewwiḍ-aɣ-d ar dagi, tesrezfeḍ-aɣ-d ɣer dagi, am isegmeɛ Ṛebbi ussan-im, am iḥerz Ṛebbi arraw-im, am yerr Ṛebbi Ɛmer d adrum. Ncallah ya Ṛebbi. Ikṭer-as aɣrum, am ikkes Ṛebbi yakk uguren d-iɛekren. Ncallah. Akka ɣ-tessefraḥeḍ akka. Ncallah xalti Nurya. Ass-agi tewwiḍ-d tamaziɣt, ad nruḥ s axxam n imawlan, ad nruḥ-d ar da, tesrezfeḍ-aɣ-d ar da. Ala tipirat-agi lɛali, tesɛa kullec. Illa wayen ad teččeḍ imensi, illa wayen ad tesweḍ s lqahwa. Kulci illa da. Ɛmer atan ad ɣ-d-yettfuṭi, ad t-iḥerz Rebbi, ad t-yerr Rebbi d adrum, ncallah, i tamaziɣt. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa tamaziɣt daɣ i kemmini. S tumert d lferḥ ara d-mlileɣ tlawin-agi lɛaliyat, ad teddum yid-neɣ ad twalim tiquqqac yesɛa Lmulud amerbuḥ. Azul fell-awen, srid. Ass-agi d imensi n Lmulud. Yesnubget-aɣ-d gma-tneɣ Ɛumar, Opéra, Pâtisserie, Pizzeria, deg Ccerfa, ɣer Les Salḥin, deg la résidence Salḥi. Win yebɣan tiquqqac lɛali, ha-t-ah kulci yella. Mačči d tikkelt tamenzut ara d-nerzu ɣer dagi. Ass-agi nniɣ-d d imensi n Lmulud, ad s-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i ɛerḍeɣ-d s tlawin-agi lɛali, ara s-icbiḥ tɣimit n wass-agi. Ad tili yid-neɣ ɣer tama-w tazelmaḍt, xalti Nurya, azul fell-am. Azul fell-am a tamaziɣt, atan tiwiḍ-aɣ-d ad nesɛeddi Lmulud ass-agi dagi, ad fiti Lmulud amack-it. Atan kulci yella, lgaṭu lɛali, latay lɛali. Daɣen amḍiq-agi d amxalef, atan d lɛali, win i d-nufa dagi d lɛebd lɛali, d argaz lɛali, a s-ibarek Rebbi. Tanemmirt, ad tili yid-neɣ xalti Malika, azul fell-am. Kmini Nadya, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Teskanḍ-aɣ imukan lɛali. Ass-agi d Lmulud. Atan tɛerḍeḍ-aɣ-d dagi, atan kulci iwenneɛ, kulci d la scène. Ass-agi d Lmulud. Aseggas aseɛdi fell-aneɣ merra, f lmumnin merra. Aseggas akk aɣ-d-yafen s lehna-nneɣ, s warraw-nneɣ, s ljiran-nneɣ, s ddunit-nneɣ akk. Ncallah, Seɛdiya, si xalti Newwara Ubarqa, ad tili yid-neɣ daɣen. Azul a xalti Newwara. Azul a tamaziɣt Musawi, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. F terzeft-agi ɣ-d-trezfeḍ akka ass-agi ɣer dagi, nekkes akk ɣef wulawen-nneɣ. Aql-aɣ nusa-d ass-agi d imensi Lmulud. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir. Tiẓidanin-agi d-nufi akka dagi, win ibɣan ad yaɣ tiẓidanin ad iruḥ ɣer dagi. Ur tezmireḍ ara ad taseḍ, ur tettaɣeḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ tiga dagi, ur tettaɣeḍ ara, axaṭer bellɛent weḥd-sent. Tanemmirt. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir, ad nettemlili akk d lxir akka am wagi. Ncallah xalti Newwara ṭṭef-it kan ɣur-m ad nehder akka f Lmulud gar zik d tura xalti Newwara. Smekti-aɣ-d akka s Lmulud zik d acu i xeddmen akka aseggas-agi, deg imensi n Lmulud? Zik ttqabalen-d kan akka s nnwal n wexxam. Xeddmen, ad ɛerḍen tibelliyin, ad xedmen seksu. Win yesɛan ayaziḍ ad yexdem ayaziḍ, win yesɛan acedluḥ ad yexdem acedluḥ. D aya xeddmen zik. Ɛerken lesfenǧ, d aya xeddmen. Ttɣennin: Mulud ya Mulud. Ya Mulud, Mulud Nnabi, Lalla Faṭima, lebxur weǧǧawi. Uliɣ leɛli, ufiɣ lemri, ass-a d Lmulud, d tameɣra n Nnbi. Tanemmirt akken nesmekta-d akka s zik Lmulud, arrac akk ffɣen ar berra, lḥerraqa, ticuṭṭin. Kullec. Amack-it. Kullec, nekkat abenduyar. Ad ttnejmaɛen-d akk lɣaci, ttnejmaɛen-d akk lɣaci. Wa ad yessawal i wa, tteffɣen-d s abrid, ttɣennin, ttbuɣuren, ttliliwen. Arrac ad ddmen iberqan, ad ččenčunen d iberqan, ticemmaɛin ad ceɛlent. Akka nxeddem i Lmulud. Nxeddem-as tameɣra, nxeddem-as tameɣra. Am akken d tameɣra-agi, ad d-tawiḍ tislit neɣ ad d-tawiḍ. Ixuṣṣ-aɣ kan ur newwi ara lḥenni. Ayɣer neɣnan wulawen, wanag deg wulawen-nneɣ yella lḥenni, nḥemmel-it. Akka ad yerḥem Rebbi akk wid yemmuten. Yemmuten. Xalti Malika, xalti Nurya, anta d-ihedren, neɣ hder-d cwiṭ a xalti Nurya. Ayen ad d-iniɣ, tenna-t-id Newwara. Nniɣ-am Lmulud-agi nettɛili zik ticemmaɛin, teqsir ɣef lkanun, imi d isɣaren, lɛafiya d imɣaren n zik, yella zik yettwenniɛ mliḥ lḥal, mačči am tura. Ih, mi tura kullec yella, lumeɛna ixuṣ cwiṭ mačči am zik. Tura atan, tura ata zik lgaṭu-agi ulac, nxeddem lesfenǧ. Wallah ma nezmer akk ɣef Lmulud-agi n tamaziɣt i ɣ-d-yewwin texdem-aɣ lɛid-nteɣ dagi, ayen n Lmulud. Uma deg uxxam nettu-t akk. Aɛṭikem ṣṣaḥa, am ibarek Ṛebbi. Ad yeg Ṛebbi kul aseggas ad yettaf-ikem di tḥala d lehna, ncallah nekkenti daɣen ad nili yid-m, anga ɣ-d-tenniḍ aql-aɣ yid-m. Ncallah, tanemmirt. Teɣzi n leɛmer-im akked win n warraw-im. Tanemmirt ula d nekk, ur zmireɣ ad s-nini tanemmirt i Ɛumer, i d-yewwin tilawin-nni tibaḥanin i wakken a ɣ-d-issers akka tiquqac-agi. Xalti Malika, d acu ara d-tiniḍ? Agi ɣ-d-iqdec nekk. As ibarek Ṛebbi, Ṛebbi yesɛa likel ya lɛali. Nekkni zik lmulud nxeddem ccyaḍ, nxeddem teqsir, nxeddem nesdukul. Nxeddem ccyaḍ, yiwa d seksu, yiwa d yuẓer, wa tiɣrifin, akk xeddmen akk amɛic n zik. Tiḥbulin lmerqa, lesfenǧ. Ttqeṣṣiren s yergazen, s tlawin ttqeṣṣir deg yiḍ. Lɛafiya, ad tqeṣṣreḍ. Arrac ferḥen, arrac ferḥen. Mi d-yusa lmulud, ad nefreḥ, ad nettraǧu melmi ara d-yas. Wellah ar t-nḥemmel xir n tɛacurt. Lhan akk, ala kul yiwen s sser-is. Taɛacurt telha, lameɛna wellah d lmulud i ferḥen warrac. Arrac imecṭaḥ di lmulud. Lḥenni. Kif lḥenni. Ad nefreḥ ɣur-s, ad newwet lḥenni, ad ncebbeḥ, ad nwenneɛ, gerger. Tɛedday lmulud a Mxalef. Acḥal-agi qqareɣ-as melmi d lmulud. Melmi d lmulud. Tettuɣ. Daya, aɛṭikem ṣṣaḥa. As ibarek Ṛebbi wergaz-agi ldin-agi tiwwura. Ncallah. Akken i d-uriɣ ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-awen-d lmulud neɣ d taɛacurt neɣ le nouvel an neɣ d aseggas amaynut, ama n imaziɣen ama d wayeḍ, timlilit-agi acḥal teswa, nxuṣ di temliliyin, yeddem-aneɣ uportable segmi ad d-nekker d aportable. Meɛna akka mi ara tili tegnit akka ad d-nemlil tlawin lɛali, tiwaculin, tiwliyin. Tiwliyin daɣen ad d-asent s ixxamen-nsent, acḥal yeswa? Farṣet lfuruḥ, axaṭer bɛid ccer, ur teẓriḍ d acu i yettraǧun amdan di ddunit. Yella n ti yebɣan ad d-ternu awal? Bɣiɣ ad fkeɣ sslam-iw nekkini i weltma attan di Fransa, i warraw-is, ad s-iniɣ ṣaḥḥa lmulud-im, akk iɣriben yellan dinna, ad sen-iniɣ akk ṣaḥḥa lmulud-nwen. Sɛiɣ irbiben-iw dinna. Sɛiɣ leḥbab akk meṛṛa dinna, leḥbab tiḥbibin irkelli. Ad sen-fkeɣ akk azul d ameqqran, ṣaḥḥa lɛid-nsen, lmulud-agi, ncallah kul aseggas ad d-ittaf bxir wa ɛla xir, ncallah ad d-uɣalen akk yiɣriben ad d-asen ar tmurt-nsen. Ncallah. Xalti Malika? Ad saleɣ ɣef yiɣriben anga llan rebɛa tɣemmar n ddunit, rebɛa tɣemmar n ddunit, akken d-iqqar Ɛmar, rebɛa tɣemmar n ddunit n Leqbayel merra. Leqbayel merra, ama d win ḥemmleɣ, ama d win akk. Ɣur-m ad tettuḍ Malik. Malik d aneggaru. Amezwaru. Leqbayel merra. Merra, Malik d warraw-is. D amezwaru. Ad sellmeɣ akk ɣef warrac-nneɣ merra, les étoiles di berra merra, aqcic messus. Taqcict, taqcict. Sslam d ameqqran d lmulud, aggur lmulud. Tanemmirt, xalti Nuriya Fanwar Ṣṣalun. Ad saleɣ akk, tigad yellan akk di lɣerba, msakit akk ɛla ǧih, iɣriben akk ɛla ǧih. Ad saleɣ ɣef warraw-iw. Zidan, Fuḍil, Bayzid. Ad iḥrez Ṛebbi akk, anga llan. Anga llan iɣriben, ad saleɣ akk fell-asen, ama d win i iqerben, ama d win i ibeɛden. Ad ig Ṛebbi uɣalen akk bxir wa ɛla xir, a ɣ-d-afen bxir wa ɛla xir. Akka d-tenna Malika, rebɛa tɣemmar n ddunit, izwar-aɣ-d Ɛmar, d amecṭuḥ, xemmas isem. Seɣzi leɛmer-is. Atan ad yettfilmi ayen d amecṭuḥ. Ay Ṛebbi, yefk-asen ad tqabel ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Akk, win yettɛicin akk di lɣerba. Mmi-s Mesɛuda, Nasib. Ad ssaleɣ akk fell-as. Tanemmirt, ara s-ixaddin wara cbaṭini. Ad sellmeɣ ɣef warraw-iw ula d nekkini, Lyazid, Muḥend, ttmenniɣ-asen lmulud aseɛdi. Ncallah. Ihi, syagi, ad cekkreɣ mliḥ Nadiya Musawi, i d aɣ-d-yewwin ar dagi. Mliḥ, mliḥ. Ssneɣ akk tiẓidanin-agi, tettawi-aɣ ala s imukan yelhan. As ikemmel Ṛebbi ddunit-is kan akka, ad telhu nettat d warraw-is. Tiwelliyin ɛerḍeɣ-tent-id. Syagi seg Opéra, seg Ccerfa, ma tɛeddam-d syagi, si Bgayet neɣ seg Tubiret, teddum ar Bgayet, ḥebset-d dagi Opéra deg la résidence Salḥi. Tiquqac akk tḥemmlem, tiquqac akk tebɣam. Ay acki-tent, lmulud amerbuḥ asaɛdi, tanemmirt-nwen.